Amici, vi vogghiu raccuntari ancuna cosa dû passatu meu. Ma vui diciti, ma tutti cosi a tia ti capitannu, Sarvaturi? E no, io chi fici tant'arti, fici tanti cosi, vosi cambiari tanti cosi. Sapiti chi mi diciti, nu bellu mumentu? Aviva nu sceccareddu, vui vi ricordati ca io na vota fici a canzuna dû sceccareddu, chi era n'amuri ca l'avìa a mandari a Sanremu? E mi sbagliau, non appi furtuna, pecchì ogni cosa ci voli un pizzicu di furtuna. Aviva nu sceccareddu chi aviva na vuci ntonatu chi mi cridìa ca pozzu fari furtuna, mu un carru a Sanremu, mi mbuscamu ancuna cosa. Inveci a Sanremu non mi quatrava, pecchì sapiti ca nci voli furtuna, supra i voti, supra i cosi, supra u punteggiu, supra tanti cosi. Allura, cu stu sceccareddu era nu fidatu meu, chi v'aggiuru ca putìamu jiri tutti dui m'arrobbamu na vanda, ca non parrava iddu, mancu si a pulizia nci ndava corpa a muriri, mai diciva: "Ficimu chistu", mai, non parrava, eccu. No, era fundu, era fundu, non fundu comu u mari, fundu chi era segretu. Allura, si vogghiu mi mentu cu stu sceccareddu, m'accattu robba e virdura e mi ndi jamu paisi paisi, pe mi vindimu ancuna cosa, scalora, tritrola, patati, no tritrolu io, patati, scalora, muddicati. E mi ndi jiva girandu paisi paisi, non sapendu tanti cosi, comu s'agisci, comu non s'agisci. Jii a finiri nta nu sensu unicu cu stu sceccu cu u carrettu. Sapiti ca nta sti grandi centri, i città, supra ddu pruppiti, nc'è nu vardia cu nu pagghiolu a testa comu nu cappeddu, cu l'occhiali, cu ddi nguanti. Io non mi nd'accorgia ch'era chiddu. E quantu mi faci, prrrr, cu nu friscottu, prrrr. Issi, a mia vuliti? A lei, a lei. Allura pigghiu e avvicinu nta l'amicu meu u sceccu. Ci issi eu, senti, stai attentu, ca pensu ca a pulizia mi chiamanu e mi faci ncuna rubali. Stai attentu ca non sacciu, non mi faci, mi fai ncuna fissaria, sai. U sceccu, non capisci, io, mi faci d'acqua nta u centru dû paisi. Quannu arrivu ddà nci issi eu, scusati, chi vuliti? Issi, siete in sensu unicu, non potete caminari ccà, non potete circolari. E io chi sacciu? E a patenti? E pecchì u sceccu fici l'esami? Chi vuliti a patenti? Pozzu aviri a patenti, cu u sceccu undi fici l'esami? No, ci voli a patenti. Ma sentiti, facitimi un favuri, io staiu mbuscandu ncunu chilu di pani, ca haiu na famigghiedda, ora mi diciti ch'è sensu unicu? Ora mi diciti cu u sceccu nci voli a patenti, ca av'aviri a patenti? Aundi fici a scola guida u sceccu? Poti fari a scola guida? Lei è sempri in contravenzioni. E pecchì? Pecchì u sceccu non avi mutanti. A saluti i me soru, diciti chi mi vuliti fari u verbali? Ora mi diciti cu u sceccu è senza mutanti. Io haiu dui soru maistri, ndi ficiru mai mutanti pi scecchi. Diciti chi mi vuliti fari u verbali e poi facitimi u verbali. Allura, amici mei, ogni cosa nci voli un pizzicu di furtuna. Arrivai a chistu puntu, m'appi a vindiri u sceccu ca mi ficiru u verbali, ca jia a finiri nta u sensu unicu. Pecchì u sceccu avi aviri i mutanti. Si poti ragiunari. E allura m'appi a restari ca u nudu ca hê jiri sempri nta terra, nta terra.